Türkiye Büük Millet Meclisi başkanını karşıladılar Bakannık Komitetin hem Halk Topluşun binanın önündä Gagauziyanın başkanı İrina Vlah hem Gagauziya Halk Topluşu başı Dmitriy Konstantinov. Saygılı musaafiri karşıladılar gagauz adetlerinä görä. Buluşmayı taa şıralı yaptı Düzava ansamblisi gagauz halk oyunnarınnan. Bu benim ilk gelişim. Tabii çok duygusal bir ortam var ve çok büyük ve güzel bir karşılama vardı. Bu bizi çok duygulandırdı. Çok teşekkür ediyorum burada yaşayan bütün kardeşlerimize, soydaşlarımıza, Sayın Başkan'a, yine Sayın Başkan'a ve bütün milletvekillerine, yöneticilere. Tabii uzakta olsak da biz devamlı kendi içimizde, kalbimizde burayı, burada yaşayan soydaşlarımızı taşıyoruz. Ve elimizdeki imkanlar nispetinde her zaman yardımcı olmaya, yanlarında olmaya devam ettik. Bundan sonra da Gagauz özerk yerinde yaşayan bütün soydaşlarımız şunu iyi bilsinler. Bundan sonra da Türkiye her zaman sizin yanınızda, sonuna kadar yanınızda olacak. Her alanda desteklemeye devam edecek. Dil, kultura hem adetlär, bu en önemli işlär halkın ilerlemesindä, nışanadı Türkiye Büük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop. Burada Türkiye destekleer Gagauziyayı. Bundan kaarä lääzım üürenmää devlet dilini dä, çizgiledi Türkiye Büük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop. Türkiye yardım eder Gagauziyaya üç dilin barabar üürenmesi programasının ilerlemesindä, nışanadı Gagauziya başkanı İrina Vlah. Турция всегда Bu vizit taa bir sıra açıklêêr, ani Türkiye devletin hem Moldovanın ii annaşmakları var. Gagauziya da köprü gibi olêr bu annaşmaklarında. Türkiye hepsi proektleri doorudêr üüretim hem meditsina sferalarına. Erli insannar üürenilmiş hem saalıklı olarsaydılar, devletin var gelecää. Çok üüretim kurumu hem hastanelär açıldı bizdä Türkiye devletin yardımınnan. Sport meydanı, kolledž, hepsi bu yapıldı bizim gelecää için. Vizitin süresindä Türkiye Büük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop buluştu Bakannık Komitetin azalarınnan hem Halk Topluşun deputatlarınnan. Gagauziya Halk Topluşun başı Dmitriy Konstantinov nışanadı, ani Türkiyenin yardımı pek önemli, ki insannarın yaşaması taa kaliteli olsun. Türkiyenin hepsi halkı oldu nasıl bir köprü bizim Gagauziyanın hem Moldovanın ortasında. O günnerdän dä ileri dooru bizim hepsi insanımız biler, ani Türkiye bizim yanımızda her günü. Hepsi insan bizim bunu bilerlär. Biz bunu hiç unutmarız. Çünkü çok projelär, çok yardımnar oldu bize Türkiyedän. Bunu kapalı gözlärlän var nicä insan bulsun bu projeleri, neredä onnar bulunêr. Çünkü büük yardımnar olêr, iilinnik. Türkiye Büük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop çizgiledi, ani Moldovanın baamsızlıı Türkiye devletinä pek önemli. Diplomatik ilişki olarak ilk diplomatik ilişki kuran ülkelerden birisi Türkiye. 30 sene olmuş. Turcia este printre primele țări care a stabilit relații diplomatice cu Republica Moldova și anul acesta am aniversat 30 de ani de la Biz Moldova'nın bağımsızlığını, egemenliğini, toprak bütünlüğünü Türkiye olarak destekliyoruz, savunuyoruz. Bu yıl Moldova nışanadı kendi baamsızlıın 31-inci yıldönümünü. Lääzım ileri dooru da yapmaa hepsini, ki devlet ilerlesin, nışanadı Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. К сожалению, мы не сможем никак повлиять на настоящее. Hem bizim olarsa bölä kuvetli partnörlarımız, nicä Türkiye devleti, inanêrım, ani devletin gelecää olacek. Hepsi zor vakıtları geçer, ama önemli, ki cümnä birleşik olsun, ozaman insannarın gelecää var. Было, есть и будет. Важно, чтобы мы были вместе. Gagauziya Halk Topluşun öndercisi Dmitriy Konstantinov çizgiledi, ani lääzım birliktä olmaa da ozaman var nicä olacek zorlukları ensemää. İleri dooru yavaşça giderseydik, barabar biz çok işleri kazanacez. Giderseydik yannış, giderseydik hepsimiz bir tarafa, olacek kayıp işlär. Biz bileriz, ani Türkiye bizimnän taa ilk gündän hep bir barabar bizimnän gezer. Taa nasıl bizim kuruldu avtonomiyamız, nasıl kabledildi bizim kanon, angısına görä büün dä biz çalışêrız. Moldova parlamentin deputatı İvana Köksal çizgiledi, ani Gagauziya lääzım ilerlesin avtonomiya olarak Moldova devletindä. Moldova gözäl bir devlet. Var iki taraf, Gagauziya, var Pridneströvye, ama biz nokta isteeriz koymaa orada, ani hepsimiz bilä isteeriz ilerlemää hem yaşamaa Moldovamızda. Kendi baamsızlıımı, kendi tarafsızlıımı, neytralitetimizi koruyalım. Da ileriyä dooru da hem Türkiyelän, hem başka devletlärlän annaşmakta, işbirliktä, hem dä sadecä dialog uurunda baalantılarımız olsun. Moldova hem Türkiye devletleri barabar annaşmakların sırasında TİKA agentstvosunun yardımınnan geliştirildi 400 proekt, angıların bütünnä sayısı kürer 400 milion evro. Tatyana Stavilova, Grigoriy Stavilov, Zinaida Kantsar, GRT Haberlär.